भाई जी, ढांडा न हुकलू लाखी दू मैं, साला अबे सिंटा लेवान जाणू मारे, शेरवानिया लाणी है। हाँ, हाँ, नाना, साला, साला। कई साला, साला यार, 21 तारीख के दिन वरात लेन जाणू, हाल कई तैयारी नी हुई यार अपने। अरे हाँ रे, विवाह कर लांगा थारो, धाधू करीन विवाह कर दूंगा मु थारो। हाँ, वो तो थे धाधू करीन करीस दोगा कैतर ने कैतर। हाँ, तो वा टेंशन मत ले, रुक 5 मिनट, बैठ थोड़ो, फिर साला। 12 बजी री, हाउन रे बार जाणू। हाँ, हाँ। भाई जी, फोन आयो। भाई जी, यो तो मार होरा रो आयो फोन। देखा, तोक तोक, कई देखा, कई कई रहा, स्पीकर पे कर फोन। हो, हो। इनका जमैशा बोल रहा कई? अरे हाँ, जमैशा ज बोल रहा। अच्छा, अच्छा, जमैशा रा पप्पा बोल रहा। राम राम सा वेवैसा। हाँ, हाँ, राम राम। कई वैग्यू, कई वन फोन करियो, विवाह तैयारियां सब अच्छी चाल री है? हाँ, वो तो सब ठीक है, पर यार, एक दुविधा वैगी यार। कई दुविधा वैगी? पैसा चिंता है कई? पैसा भेजड़े दूं मु अबार नाना हाते। हाँ? अरे नी, नी यार वेवैसा, पैसा री चिंता नी है यार। पैसा तो भगवान की दया थी खूब है, पर एक और चिंता, दुविधा आईगी यार। हाँ, तो को नी, अबार समाधान लिकारा वेरो। अरे, वेरो समाधान थाण कन कोनी यार, नाना कने है वेरो समाधान। हाँ, आप तो को नी, मु लिकार दूंगा समाधान, कई दिक्कत आईगी? देखो, मु चाहतो तो नी थो, पर यो वैग्यू है, मने भी घणो दुख वैरू है, असा घर थी रिश्तो टूटी रो है तो। अब वेवैसा कई कही रहा थे यो? अरे यार वेवैसा, गलती वैगी, माफ कर जो, मने भी केता घणो दुख वैरू है। मारी नानी नी मानी रे, वणीन दूसरो सोरो पसंद आई गयो है, तो वा वेरती हगाई करेगा, बस यो ज बतावन फोन करियो तो मैं। अरे, कई गलती वत को यार माने। अरे, इतर हगाई मत तोड़ो यार, मार नानो रोई देगा बेचारो, आत्महत्या कर लेगा यो। देखो यार, मु भी कई कर सकू यार, असा घर हगाई मु भी तोड़ना नी चाहतो, पर अब नानी कई कर सके यार, नानी ने दूसरी जगह सोरो पसंद आई गयो यार। माफ कर जो, बस यो ज बतावा ते फोन करे तो। वाह, चलो ठीक, रखू मु फोन। अरे वेवैसा, बात तो हुणो मारी। काटी दो फोन भाई जी। कारिया, कारिया, यो कई वई गयो रे राम, कारिया हगई छूटी। भाई जी, रोमो मती, दुख तो मने भी वैरू, पर कई करूं? कारिया देख, हिम्मत मत हार जो, ओ। न्यानी वई दूसरी जगह वेगा थारी हगाई, हिम्मत मत हार जे। पर भाई जी, जा पत्रिका देना आया, वां कई करांगा? अबे सब 21 तारीख के दिन भूखा लोग जिम्मा नी जागा। रुक, रुक, मैं दो तीन जगह वांटी थी हाल पत्रिका, मु ना कही दूं। मैं आज जो भी वांटवान गया था, काको न था मामा नाना ने भी ना कही दूं। हाँ, हाँ, रुको, मु फोन कर दूं। पहले तो मामशा प कर दे रे राम। बोलो, बोलो। हाँ, नाना रा मामशा, यहाँ मु न्यू कही रो तो कि आ रह्यो भाई, अपने वेवाण से नटी गया, नानी दूसरा थियो हगई करनी चाहिए ने, कारिया री हगई सोड़ी दी, जहाँ जहाँ पत्रिका दी नी, वहाँ फोन करे नटी जाओ थे, नी आवे, हो नी, नटी जा जो, ठीक है। कारिया, हमारे दोस्त पे भी लगाड़ दे रे, वो दोस्त। हाँ, हाँ, लगाड़ू। हेलो, कौन बोल रू? ए, फतेहराम, मु बोल रू, मांगीलाल। हाँ, हाँ, मांगीलाल, बोल, बोल, विवाह तैयारी चाल रही है नी थार वहाँ, धूमधाम थी? कई बाते फोन करियो, पैर तंगी आएगी कई? अरे कोनी रे, अपने पत्रिका दीदी वा फाड़न फेंकी जे। का? करे कई वैग्यू करे, हैं? इतर के कई रो करे तू यो, हैं? ये कारिया री हगई छूटी गी राम। कई बात कर रो करे। ये कारियो सही सलामत है के? ध्यान राख जे वेरो, हगई छूटी गी उणी दुख में के आत्महत्या न कर ले। हाँ, हाँ, नी करू काकसा मु। वा कारिया हम दिन रीजे, वा मेल दे फोन, ने था पप्पा रो भी ध्यान राख जे। कई करा भाई जी। कारिया देख, हिम्मत मत हार, और क्या सोरी देखांगा अपने। काल थी फिर खबर फैलाईदा के क्या सोरी वे देख जो कारिया वाते। थे रो मत यार भाई जी, मन रोणो आई जावे थान देखिन। अरे मारो लाल सोरो। दोस्तों, आपकी नजर में कोई छोरी हो तो कारिया के लिए बताना, इसकी सगाई टूट गई है, आज बहुत बुरा हुआ। प्लीज बताना।